Moilan üsheite, tenyihpu Konyak news kaiye pone yahpu ngao üwangne jaitamnang. Tenyihpu üwangpa news me, tenyihpu Konyak Baptist Bumeinok Pangjem Youth Convention hatüowa Müknyakshu Bumeinok me yahnang ngohnang. Tüokhei iman-e Convention Hall-a yong meiye iman-e lingyange wiyang ngohnang. Iman-e yonge meiye üne mongpha-e lingpu hatüo ngenang. Tüokhei Kahwang ahngching jingne yonge mongpha-e lingpu ngeye, üne numan-e toishao lili yong meiye okpu ngeye, peipu ngeye, mongmeipu üne minyong phapu ngao hatüo jaitamnang. Üne Konyak kahtalan ünyei ne youthlan numan-e hatüopa Youth Convention Hall ngelak jingne yong meiye üne temata ongya-o she hatüo ngao ponge tamnang. Üne-o yelakpe Dimapur policelan-e hatüo kahta pholak jingne ngaoyang ngohpu menyih policelan kaiye phoyang ngohpu üne policelan yak me ngohnangki she ipu hatüo ngao Konyak kahtalan ne ponge tamnang. Üne-o yelakpe Konyak kahtalan moilan-e shing ngohlak jingne hatüo me Assam Free Secretariat hatüowa 21 to 30 October mong me pan ne menglak she ipu ngohnang. Hatüo hangne she pan ne meng ma-a Nagaland Legislative Assembly 60th anniversary hatüo on 29 October nyih iman-e celebration yahlak she hatüo ki ipu ngohnang. Tüokhei Konyak toman-e hatüo pan ne menglak hipak shinge ngohlak jingne üne taiye ngohlak jingne she hatüo ngao ponge tamnang. Üne-o yelakpe toman moilan mongmeilak ngao hatüo me yelakpe jaitamnang. Hatüo me Advisor Urban Local Body Zhaleo Rio iye sanitation vehicle hatüo ki-e ULB hatüo department mepu iye hatüo ki offer ne mengpu hatüo ngenang. Tüoyo me Konyak toman-o Aboi hei Mon nyi hatüo ki ompu ngohnang. Üne-o advisor pa iye ipu-a ULB Urban Local Body hatüo fund yong meiye jonlak jingne hanghepa fund pei hatüo sanction peiyang ngohnang. Hatüo yong meiye jonlak jingne üne development ne menglak jingne she iye hatüo ki-e ngaopu ngao hatüo ponge tamnang. Tenyihpu Konyak news hatüo me laknang. Taowe numante request ne mengpu ngao-a, taowe Konyak news phawante paopu ngohne ok üne numan jeshao me ngaopu mo yewangpu ngohne ok. Tüokhei numan-e hatüo ki tinge yahya-o she hatüo ngao jaitamnang. Üne chingmei lamlinge üjing channel me subscribe ne mengpha, like ne mengpha, comment ne mengpha-o she numante support ne menglak jingne taowe yoppe tupu ngao hatüo jaitamnang. Jaipu leipu numan üsheite Kahwange ünyei moiman pha. Amen.